Tau anja Akashvani Itanagar Dibrugarh. Tonit nala sit la ka nga 11 sun rak ra bajik sama king man lai kum som fo man to kiora kivin sa pul kin man lai kum som crime sia gat shi. To anja Prime Minister Shri Narendra Modi ka to jemui ra king alek agriculture sector ani ring som dam dam ka jemui ra king anja ale schemes launch ka khatha po. Ra kara to anja aning schemes anun ale PM Dhan Dhanya Krishi Yojana dum do ra kara anja Mission for Atmanirbharta dum do an mo fo ra khatha po. To ra kara anja aning schemes anja anun to ale PM Dhan Dhanya dum do anja aning perform an an hai to Indian Agriculture Research Institute dum do New Delhi le fo ra khatha po. To ra ka anja aning hi su kin su kang wan do ale kamo wan kang wan do ale schemes wan jemui ra wan do 24,000 crore pai pi mo da khatha po. Ra kara to anja ale Atmanirbhar dum do anja an schemes kang jemui ra wan do ale 11,440 crore pi thop na khatha po. Ra ka to anja an gung na jemui ra wan do an schemes wan jemui ra wan brat 100 district hita mang na khatha po da da. To ra ka anja an schemes ahin la kon king alek ga gung na shau mo alek agriculture products dum do an ring tu ta dam dam hi ra ka an ring tu ta dam dam hi ka an smang na khatha po. Ra ka ahin la ka shau mo alek kung nam pam chong chong to lam tang san ka ring sut smang na khatha po. To ra kara anja an hai la ka wan do king alek shau mo agriculture sector dum do an ring smang da khatha po ahin la ka. To ra kara man mal ra PM Modi ka jemui ra alek tatan ale to multiple projects kam san ne fo da khatha po ra ka san jemui projects wan jemui ra na ale 42,000 crore pai smang da khatha po. To na kara anja Chief Minister Pema Khandu ka khai na ka to ai government la ka shau mo schemes mun na hai la ka kin ga gung an ra king state an development mun da khai ka. Ra kara to wi ka anja an lai wan to Prime Minister Narendra Modi ale to schemes launch kat mun gung ta ka da khatha po. Ra ka wi ka khai ka to anja an schemes hum na hila ka kin state ka ne ring smang da thona ka ra ka anja an schemes hila ka king ka gung ne ring smang da khai na ka da la. To ra ka wi ka khai na ka ale kin Anjaw district dum to anja an schemes gung na select smang da khai ka. Ra ka ra wi ka thona ka ale state agriculture department so mo jong to san ne king anja an so area ne ring ka la lang ne lang lang district ne tu na thona ka. Ra ka ra to wi ka anja an thona ka Mister Khandu ka khai ka anja an king ga gung an to market linkage an ring smang da chin king ga gung ne ring smang da ra king state ka ne ring smang da thona ka. Ra ka khai na ka to ahe la kin army ra ka security forces ahe na ka tai king ale agriculture products dum do an tai demand smang da khai ka hi ka king an demand an supply an pi zin da thona ka. Ra ka an san jemui ring smang ra king jemui ka ring smang ra ga gung chong ring smang da thona ka ahe la ka. Ra ka ra to wi ka thona ka anja an to schemes an hula hena king ka gung ka sut smang da thona ka. Ra ka teh gur na ka an schemes la bo ta anja hila an thong na leng na ka. To na ka ra anja Governor Lieutenant General KT Parnaik an ngo we anja Right to Information Week celebration sum la lau 2025. Anja an program an on DK Auditorium, State Legislative Assembly Complex, Itanagar sum la khatha po. Ra ka wi ka anja an gung lek to Governor five an ala kin State Law Minister ra ka ra ala kin Information Commissioner dom ta chong to san ne jemui thong la khatha po an gung lek. Ra ka ra to anja an program gung no ala kin essay writing competition sum la san pa prize ne phiu ka dat la. Ra ka anja an program an yo ne APIC dom to ra ka ra ala kin DNGC li anja political department sum na ra ka anja an program ni organize ka ra khatha po. Ra ka Governor ka to teh kun na ka anja an sau program ani bior ka da thona ka ra ka wi ka thona ka anja an san hena kan to anja Right to Information Act kam hena kan king state ka country gung la ale king democracy kam ngit da thona ka hela ka hi kara an sau program an bior ka da thona ka ma pang ne sau la ne. Ra ka anja an malek ra to Governor ka ale jemui ra motorcycle expedition smang program ale jemui ra kanda mo sam anja Walong de ram to nang wani fok ra khatha po. Ra ka ra to an program ani an Raj Bhavan hai to Itanagar ka phok ra khatha po ra ka to anja an gung ra jemui ra un la kep mo mahar dum to ra ka tal mo kumo bike pan sun chong mo ra khatha po ra ka anja an on to anja an mon wa Assam nang Arunachal Pradesh un ra ka kan ni la khatha po ra ka ra to anja an program an to lek on Tawang he ka Walong he mo jam ra khatha po bike wan le ka ra anja an on jemui ra nga kep mo nga mo ka smang ra khatha po an program an no. To na ka ra Health and Family Welfare Minister anja Biyuram Wahge ka ngo we flag off kan ka anja Red Run Marathon dum to ni Itanagar le ra ka ra to anja an program gung tai ale school sa ra ka college sa tai thong da khatha po participate ka ra ka to anja an marathon anja an la ka wan do kin la gung ale HIV AIDS nat un tai phya mun foot mun san wi ta phai dam hi kang anja an program thao kara khathao po. Raka ra anja an gung to theme man ale "Youth Against HIV AIDS" ta thao man. Raka ra to social media hila post kana ka khai na ka Wahge ka. To anja an shau mo alek kepe chong to runners chong to san man raka winners la san man to alek to Dimapur lek marathon race mang to Nagaland anja an lai lek samang da khathao po nang an san represent mo khathao po. To wana ka anja East Kameng District khe anja Seijosa SDPO ja Sasi Dore dom tau anja an ka chimui rak sam ale ki anja ale citizen centric service wan launch kara khathao po raka anja an to service ahin la ka wan kin alek klak lung lek mphan la tong cham tau an wi ta bring dam hi kra an an tu to dam hi ka samang na khathao po. Raka ra an wing ka to toll free number pi thao na khathao po an un number one ja 70855 raka 04595 pi thao na khathao po. Hi la ngi tong lai so khai sit mang da khathao po raka anja an mobile number pi wan anja an 24 into 7 kamang da khathao po. Mo hi kara nya alek ngi tong complaint pi sit mang khathao po hi la ka raka ra ai WhatsApp app ne phone mun ha ka FIR pi sit mang da khathao po. Wana ka alek nya shau mo phone san ma man san ne hi ring ka khai sit mang da khathao po. Ura kara to anak Seijosa hai SDPO ka thona ka to anak shau mo complaint san na ring ka thong leng samang da thona ka. To wana kara anja Banderdewa police team sa ka ngo wai chimui lakin zong shong no kara khathao po ura ka anja anun ale drugs thong sha zong san shong kara khathao po ura ka anja an shong kara an Banderdewa market area do ni shong kara khathao po ura kara anja an gung to wing ka police team ka chimui ra no ale hoping mo grams ale heroin dom dong shong kara khathao po ura kara to anja an case ani un NDPS Act dom tau gung shong kara khathao po. To wana kara anja Tawang hai Deputy Commissioner anja Namgyal Angmo ka ngo ai meeting mo tha ka anja Vidyalaya Management dom tau committee sana meeting tha ka tau ura kara to anja an meeting gung ra hai principal anja ML Meena ka ale kin school sa pha chumbu overall development dom tau ra ka ale kin CBSE result wan dam na ring ka khe ka khathao po. Wana ka to ale VMC wi ka thona ka VMC member shamo chong to nam ta san ni ale sak sik pit dam le dam ngi tha chong to ra ka pai kan dai ka chong to san ni ale JNV selection test sam ja dam ka ring ka khathao thona ka ra ka ale shamo school sa la ka ale scheme sum ra ka scholarship program san ni ring ka khathao thona ka. To wana kara anja Itanagar Meteorological Centre la ka anja yellow alert issue ka po anja East Siang, Lower Dibang Valley, ura ka Dibang Valley, Anjaw District, ura ka Namsai, Changlang, Tirap, ura ka Longding san ka gung hilan to an tarmang ben kanda gung le wang chi kram so mang tamang wang kamang na thona ka. To wana ka an sang la kin Kaman lai gung song fai to ura ka Kaman za ga die.